Lalpa Pathian malsawmnâk rokual tak kan hawng ting. 2019 CTKP Convention, FKNP Rally mang kho ding Lalpa Pathian nih hawng kan tlun. Chumi tla lakah hin, tusûn na tlâk hen lâirêlnâk tla mang kho kan um, chumi lim ah tuzân leikâng khawm Lalpa Pathian a thunung thu sim kho ding tikṭha leh hun remchâng tak tla ting leh muh kho kan hawng um ruangah chun, hi hun ṭha leh tikṭha hawng kan tingtirtu leh hawng kan pêktu Lalpa kan Pathian chu a min sawr hen um kumza seh. Tuzân lei hun hi hun mangtu tak hen hi sawmnâk tla lakah a um mi chu Pu Lalliansawm asi le. Tuzân lei hun hi mang ding duh ual. Khuaruan a daih hen a daih na mi ngelchel nan ka pêk bâk ding. Ka mang ngelchel ata leh tuliau ruitu umtu tla CTKP seh FKNP lakah ruitu umtu tla rangah hawng daih. Chumi lakah tuzân lei Pu Lalliansawm hun asi le, sikhawmsele chu a khualtlâwngnâk tla ruangah chun tuzân leikâng hi hun hawng mang kho lo. Churuangah chun tuzân leikâng keimah nih hun hawng mang at le, mi lakah bîk tak. Hi lakah hi program chu hi pumhpi tla lakah thuneitu ruitu tla nih hin a bîk tak hen ka rangah tuzân lei Pathian thâwngthâng ṭha thunung sim ding hen hun ṭha tik rokual tak tla an hawng ka tingtir ruangah hi CTKP lakah ruitu, FKNP lakah ruitu, hi program tlaihtu zawzawng tla tlûnah lâwmthu kan tlun na. Nan nekte zân ṭha chibai. Halleluia. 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 Kei chu hi zat nungkaltu tla nih nan hawng ka theih lo mi chu um lo ba maw? Kum tam tak Kawhmi lakah ruinâk tla lakah rui hen kan um mi asi le. Zalo Evangelical Christian Church Kawhmi lakah ruinâk thil tla lakah rui hen um mi. Hinah totu zawng tla mi thawk a lian tiang nih nan hawng ka theih lo mi a khawm a lo. Kei chu nan hawng ka theih hep la. Keimah thâwngthâng tla chu sim lo hen hi hun khawm a tlai lo vi, a tlai vi ma lai, churuangah chun hi pumh lim ah khawm chun program dangdang kan nei ruangah chun Pathian thâwngthâng ṭha thunung simnâk leikâng kan hawng kal lai. Tuzân leikâng ah Pathian thâwngthâng ṭha thunung sim ding hen kei nih a thupi ah ka hawng a ting mi chu Lalpa nih ka ta a ti mi. Chumi tla chu kan pêk lonâk ruangah, churuangah chun a poi pêk lo a poi zia thupi mang hen tuzân leikâng Pathian thâwngthâng ṭha thunung ka hawng sim lai. Kei mitcheh um dân chu ngaihzia thiam u, ka lutlut a thâng ving, a thâng ving, a zum mi na maw nan hawng ka ti lai. Kei mitcheh chu, kei chu mitcheh cheh hen lam kal kho mi zât silo. Kei chu rêl ding mi cho ko rangah mitcheh ka cheh hen ka kal chun lampi a kuar leh ka bah a thep. A nai tek mi ko ruangah chun ka lu lak bang ka cheh ving la kha. A zum mi khi nan hawng ta bang lai. Kha kha mi chun mitcheh kan len mi tla he, zei maw mi tla chu an mitcheh an cheh an kal kho. Chun zei mi chu cheh hen kan kal kho lo he. Khoi mi lakah kei chu cheh hen kal kho lo mi lakah ka tla ving. Khawmsele rêl ri cho ko. Tuzân leikâng ah nan sinah Pathian thâwngthâng ṭha thu sim ding hen a thupi ah hi Kawhmi nih a siam mi chu Lalpa nih ka ta a ti mi le. Chumi nûnah chun pêk lo a poi zia hi thupi mang hen kan hawng sim lai. Hi kan sim ding mi tla lakah hawng kan ṭangpitu ding hen Bible thathalim kan hawng zoh a rih. Mun nih hen kan rêl lai. A pakhatnâk ah chun Malaki lakah mi kan rêl masa lai. Malaki tluan 3 chân 9-nâk kan rêl lai. Malaki tluan 3 chân 9 tu ka rêl lai. Phun zawzawng nih nan ka perpet ruangah nan tlûnah siatbarh nan si. Chun pakhat kan zoh nawlh ding mi chu, kan pu Paul nih Korin mi tla rangah lasui a kuat mi, Korin panihnâk tluan 10, chân 9-nâk kha, oh, chân 6-nâk kha kan hawng rêl lai. Korin panihnâk tluan 9, chân 6-nâk. Kan tawng var chun tu hawng rêl lai. Sikhawmsele, chu leikâng ah vawrh tâwm mi nih chun a ât tâwm lai. A vawrh tam mi nih chun a ât tam lai. Kan Bible thanlip kan rêl, Lalpa Pathian nih tam tak hen thu bâwngmal hawng kan sâwmpiak seh. Hi thilpêk kan thupi hi kum tam tak kan mang mi rawh asi le. Tukum ah hi a bu tiang hi kan hawng suah hi. Bu khat, chu bu khat tling rang kan Evangelical Christian Church nih kan siam mi lakah chun a tling rawh chu. Hi mi hi, hi thilpêk thupi kan hawng mang mi. Chun hi thilpêk thupi kan mang rualrual hen kan kawhmi tla lakah khawm hin thilpêk hi a pung. Titi ka pêk bâk mi thilpêk rau an sim, chun hi hâwi ka rau hen hawng kan forh, hi hâwi ka rau hen siatbarh hen um lai tu tla an sim kan ti sual bang lai. Hi thu hi sim chun kan sim mi asi. Kan simnâk ruangah chun thil cherkhat na pêk, thil cherkhat kan pêk. Lalpa rangah kan pêk. Tusuni ah hi thilpêk kan neinâk ruangah kawhmi nih tusuni ah kan kawhmi mêl tla khawm a danglam. A lân ah mi kawhmi dîrmun kan um lo rawh. Tusuni ah kan dîr dân, kan to dân, chun hi kan dung leikâng ah banner an siam mi tla hi kan muh asi chun a chei rurun rawh kan mang mi. Ka ruai a tlûn leih tla an kâhter an siam mi tla hi an thiam ual. Zat zat hi thilpêk kan neinâk ruangah Lalpa Pathian nih fiknâk hawng kan pêk. Amen. Zeimaw mi rangah chun thusim thiamnâk hawng kan pêk. Zeimaw mi tla rangah chun music tumnâk leikâng hawng kan pêk. Mi zeimaw mi tla rangah chun lasak thiamnâk. Chu nûnah chun hinah zat zat kan hawng tuah rih khe. Choir group kan theih, lân kan theih lo, choir group tu maw. Chun a lân hi worship team khawm kan theih lo. Sikhawmsele zat zat Pathian nih hi hi hawng kan pêk. A zarangah hi zawngzawng tla kan tawng mi kan ta chun thil kan pêk ruangah kan pêk hâwi Lalpa Pathian nih kâng dangdang fiknâk hawng kan pêk mi ti kha kan theih lai. Chu mi lakah tuzân leikâng ah hi sim nawlh ding ka duh mi lakah chun hinah hin Lalpa nih ka ta, kan ta mi kan pêk ual rawh. Kan pêknâk ruangah chun kawhmi a ṭhang. Hi kan tonâk kan sak mi tla khawm a lân chun kan sual nat var hi mi kan sak mi bâk chu zeimaw mi tla nih pandal officer an ti le officer papi kan ngâi le zat dangdang hen kan mawhphurhnâk kan a tingtir mi lakah a min tla kan theih lo le kha, a ṭha mi maw kan ngâi, a ṭha liauah ṭha lo dîrmun tla kha, mawhphurhnâk kan tâuvin mi tla khawm cherkhat um. Chu hâwi in um chu khawmsele tusuni ah lam chun dawh taktak tla kan siam kho, hi zawng tla hi Lalpa rangah thil kan pêknâk ruangah asi kan theih a le. Chu mi lakah thilpêk lakah hin a bîk tak hen mazân zân leikâng khawm kan ngâi rawh. Lalpa Jisu Krist chu cross ah a hawng a pêknâk, cross ah a thihnâk zârah, a thisen zârah mi kip tla hi ruangsuah kan si kho. Chu nûnah chun thil tikhonâk kan nei. Rom lasui kuat tluan 1 kan rêl mi mas chun chu lakah kan muh mi chu zei, thâwngthâng ṭha hi thil tikho tak, thil tikhonâk tak asi a ti. Chu mi thâwngthâng ṭha tak chu â me, Lalpa Jisu Krist ti kha kan theih lai. Churuangah chu Lalpa Jisu Krist kan lungnâk, hi kan lungnâk ruangah hin Lalpa lakah hin thil tla hi kan pêk mi ti kha kan theih a le. Chu lakah a bîk tak hen tuzân lei ah kan theih nawlh ding mi chu Lalpa nih ka ta a ti mi tla lakah a pakhatnâk ah chun Lalpa nih ka ta a ti mi chu kanmah ngelchâk kan pumpuluk hi Lalpa ta pakhatnâk hawng si lai le. Nang kei kan ektê kan pumpuluk Lalpa ta. Lalpa ta na sinâk ruang, Lalpa ta ka si ruangah chun tuzân leikâng hi khawmpi pumpi a siam mi tla lakah mi chun, in lei nawk nâi zeitluk dek nan nei, nu tla lam chang chu telufa zauh ding mi tla leh telufa tla school kâi mi tla, chu nûnah chu dâwngsung châwm lâwm ding mi um mi tla, hi kar lakah hi tet kho hawng kal kho um mi zawngzawng tla hi Lalpa ta na sinâk na theihnâk ruangah khan hawng kal mi si ti kha kan theih lai. Churuangah kan pumpuluk hi Lalpa ta, churuangah Lalpa rangah hin kan pêk ding, Lalpa nih ka ta ti mi. A panihnâk ah chun kan theih ding mi chu zei kan ti chun, Lalpa Pathian malsâwmnâk rokual tak hawng kan tingtir mi chu, a nih lo saknâk tla lakah hin, hi tla lakah a pi bîk tak hen thil kan ṭuan mi tawh kan rah kan suah mi kha. Thlai tuahtu nih thlai a tuah, ran vultu nih ran a vul, duan tuahtu nih duan a tuah. Na tawng masa chem mi, a masa chem mi kha, kha kha Lalpa nih an daih churuangah rah masa kha Lalpa nih ka ta ti. Chu mi nûnah chun Lalpa nih a ti mi chu, ka ta a ti nawlh mi chu zei rih kan ti chun, parâ luah pakhat. Tusuni ah Lalpa nih ka ta a ti. Hinah hin rian kan ṭuan, thlakhat sungah rian kan ṭuan leh lawh kan tawng mi um, chen chun. 10000 ka lawh chun, 1000 chu Lalpa ta. 500 kau ka lawh chun, 50 kau. Kha kha mi kha Lalpa nih a hauh tlat. Kha mi chu zei hâwi ti kan chun Lalpa nih ka ta ti. Kha kha Lalpa thisen, Lalpa Jisu Krist thisen tlat hen na um mi minung na si chun, theihnâk neitu na si chun, kha kha na âwl ril ma lo na pêk ding suak lai. Lalpa nih a thawt hen a nan pêk. Churuangah nang khawm chu a nan châwk rawh. A nan châwk mi na hun, na taksa, na pumpluk na pêk nûnah Lalpa nih a hauh mi chu na thilti, na rianṭuan thawk hen an hauh ti kan theih ding. Kha mi chu Lalpa rangah na pêk ding asi, ka pêk ding asi. Chumi nûnah chun a palinâk ah chun zei rih kan ti chun, kan pêk ding rih chun, Lalpa rangah kan pêk ding rêng rêng chu sia mi zei ti khawm kan pêk ding si lo. Thil hi a ṭha chem mi hi Lalpa nih ka ta ti. Tusûn ni ah thawhlâwm Daniel sin hawng teng chun, nokâl tangka bang hawng teng. Dik lam ah. Dik lam ah. A mi dik khawm tu bing mak thei e. Aw, khoi ma. Nokâl tangka thawh chu sibaka lo mu. Chu nûnah chun tangka a tlêk mi khawm thu a tam dih e. Kan lungfiang lo rih si lai he. A tlêk le zei kan ti lai, mang tlâk lo mi tla ti, tla kha sûn ni ah hin, secretariat lai hawng teng mang rih. Hi tla hi tâwm kan lungfiang lo rih si lai ko mi tla lakah. Churuangah Lalpa nih nan duh mi chu zei kan ti, Lalpa nih ka ta a ti mi tla lakah hin thil hi a ṭha chem mi kha na pêk ding asi. Kha tikah Lalpa lungâwi kum na ting lai. Lalpa malsâwmnâk na ting lai. Thil pali khawng sim khe. Hi tla na zulh kho hen, hi tla thil ta kho chun Lalpa a lungâwi lai. Lalpa nih a nan âwva lai. Lalpa nih mal an sâwm lai. Malsâwmnâk ting ding na duh si chun, tual ah na um liau khawm ah, vân ah na kâi tik khawm ah, Lalpa Jisu Krist bai ka lâwmman tawng ding hen, a tiap mi tla tawng ding hen na lung um si chun, hi tla hi thil na ti ding asi, ka ti ding asi, ka thawh ding asi. Churuangah tusûn ni ah ko mi nih kan theih chem ding mi chu, a masa phawt hen Lalpa nih ka ta a ti mi thil kha thil pali hi zei liau chung kan si ding. A pakhatnâk, rual kan châwng lai e. A pakhatnâk, keimah. Pahnihnâk, rah masa. A pathumnâk, parâ lu pakhat. A palinâk, thil ṭha chem mi. Kan singsiah kho lai ma. Hi chu kan singsiah um sa ding. Hi tla hi chu zei liau zong kan singsiah. Ha? Aw. A pakhatnâk, keimah. A pahnihnâk, rah masa. A pathumnâk, parâ lu pakhat. A palinâk, thil a ṭha chem mi. Hi tla hi Lalpa rangah pêktu kan si chun Pathian malsâwmnâk tingtu kan si ding asi. Laikulh ah kan um liauah chun kan duh chem mi chu malsâwmnâk. Malsâwmnâk pakhat nih kan duh ban kan thar a reh. Say amen. Malsâwmnâk kan duh hep a dik. Kan ektê hen malsâwmnâk kan duh hep, malsâwmnâk tingtu kan si ding asi. Tusûn ni ah malsâwmnâk kan ting lo kan nih chu hâwi kan um lak, hâwi lak kan tla e, malsâwmnâk nan ting kan ting, malsâwmnâk tusûn ni ah. Sikhawmse malsâwmnâk khawng kan tingtir mi lian tuktuk kan tingtir lo mi tla khawm khi a um var lai. Kan phurh khat lo mi lai. Kan nih at lo mi lai. Ni khat chu bazar ah kan kal le upa duh sâng kei. Chun minung pakhat âu dik minung pathum kan kal le upa ngâksâng pa hi hawng nei tak si le chu khuaruai a tawrh chiau ma lo tê. Zei hâwi rawh. Zei lo châwknâk kan kal mi. Khi ngachâr châwknâk ah tâwp kawlrang sai sual he. Kawlrang piak mi chu na duan kan châwk hep lah ti piak. Kei thinlung tê ka dawn mi chu a châwk kho a ding aw ti. Thinlung tê hen chu ka sâng, thinlung tê hen chu a châwk kho a ding khi zong zong. Nga palang le, ngâi kuang tla le, chu nûnah chun nga man sa tam tam a châwk a ti kho. Aw, ka tek thinlung tê hen hawng châwk a ti, hawng châwk ne hi nal ta si le chu khi nga liam a thinlung lung lo. Nga palang. E ko hen kan Pathian nih kan chan tâwk ah, mu kan rih tâwk ding ah, kan thil kan ti kho tâwk ding ah Lalpa malsâwmnâk chu kan sinah a um ti kan theih lai. Churuangah chun kan theih ding mi chu tuzân lei nung kaltu zawng tla nih chu Lalpa rangah pêktu sinâk hi zei liau zawngah thinlung nei hen kan um kumza ding. Churuangah chun Lalpa Pathian nih malsâwmnâk kan tingtir lai. Chun Lalpa rang pêk theihtu kan si hen, kan theih hen. Chu khawm si le chu kan theih mi hi, kan thinlung hi a ngâwi kik hen kan um hen, pêktu kan si hen, kei chu malsâwmnâk kan ting a lo ti. Zei hâwi dek nan ngâi bâk. Pêktu ka si khawm si le chu, zawreh thinlung ngâwi kik hen, mi rangah siatnâk, mi rangah kan tâwknâk, mi rang ngâwi lo tirnâk hawng nei ta si le kei chu malsâwmnâk kan ting a lo ti. Lalpa nih chu pêktu tla thinlung chu âu hur hen si a ding a duh. Churuangah chun Abraham ka dawn le Abraham hi thinlung ṭha dawk lai ka ti. Zei hâwi ding ngâi. Abraham hi thinlung ṭha lai ka ti, ṭha dawk lai ka ti. Ani hur lai ka ti. Abraham hi chu thinlung tluang hur um lai ka ti. Churuangah Lalpa rangah pêk, Lalpa lakah ngaunâk a nei, Lalpa Pathian nih mal a sâwm. Chun, zei tal seh ruk kan zauh mi lakah kan muh mi chu Noah lawng sai. Ruk kan suah piak le kan zauh lemang tu lei bel hi ruk zauh tari kan mang lo rawh le kan muh lo. Noah khawm hi a thinlung ṭha dawk lai ka ti, chu a tluang hur lai ka ti, um dân. Rangah chu chun lawng an sai liauah, Pathian aw hâu, a tawng liauah, a ngâi mi a kal liauah, a van ngâi le, a um mi dân tla lak rang khawm kha, Pathian malsâwmnâk ting tlâk dîrmun a nun ka muh ka ti. Churuangah chun, Lalpa rangah pêktu kan si chun, perpetnâk thinlung kan nei ding si lo. Chun, thinlung kâu tak nei hen, zei liau zawng zângfahnâk thinlung put hen, Lalpa rangah pêktu kan si chun, Lalpa nih mal hawng kan sâwm lai. Lalpa malsâwmnâk kan lakah um kumza lai ti kha, a pakhatnâk Lalpa rangah paralu pakhat kan hawng mi pêknâk lakah asi. Kei nih thupi ka hawng a ting mi tak chu zei kan ti chun, pêk lo a poi zia. Zawngzawng kan ti mi Bible bu 66 kan rêl chun, zei liau khawm Lalpa rangah pêktu tla rangah hin zei kan ta, a malsâwmnâk pêk lo ding hin a sim mi um. Um lo, zei liau zong a sim mi chu mal kan nan sâwm na la, pêk u, pêk an nan um lai ti, rah tam tak nan koih lai ti. Hâwi tîr mun ah kan Bible nih kan sim, chu hâwi na sim. Chu hâwi mi lakah, tusûn ni ah, nang leh kei nih hin pêktu kan si lo si chun, hi Pathian nih pêk lo tu rang hin, chun, hawng kan hawng mi lakah hin aw kan ngâi lo si chun, hi lak hin kan theih ding mi chu Pathian a lung awi lai lo. Paralu pakhat nang lungtu na si ruangah chun, zei rawh, a nan sim rawh, a nan theih ta rawh, kum zei mi zat kan sim rawh. Theih lah dâi duai si la ṭha. Na theih ving rawh mi kei, na theih ving rawh ruangah chun, zei rawh kan ti chun, nang chu mi lungfiang pakhat, lungtu pakhat, pêktu na pakhat si. Sikhawmsele, na pêk lo si chun, thuai a poi lai. A poi kan mangnâk hi thil ṭha lak kan mang lo maw. A mu a exam si chun, a fail ving si chun, zei rawh, a poi a kan ti. Dik ma? Mi a mu, zeitin maw theih man kar lo hen, hawng kan thih tâk ving chun, zei kan ti? A poi a kan ti. Poi a, a poi ti mi hi thil ṭha si lo. Thil ṭhalo. Hi lak dîrmun ah, poi tinâk dîrmun ah kan dîr lo ding hen tuzân le kan ṭang her lai. Masa ah, kei mi chu thu sim ding hen tale, ka hawng a tuam bâk mi, tuzân le ka kawrtluan kei mi hi dik bâk lo hi, nan hawng theih kei, jen nan thiam ning mi hi. Ka phei kawk khawm dik lo mi. Ka ruk ding mi a dang vei. Hi mi kawrdawh sût thik nei hi. Kawrtluan hi. Hi mi sût bang chau mi tang le ka ngâk nei. Dawh tawm a dawh, ṭha tawm ṭha. Kawrtluan kha. Hi chu thuk sim at liau chau maw, hun bi maw, ma pi tla sin kal tek chau a khat ka ruk tâwn mi. Chu mi chu, masa chu. Zei ki nun in sim chiam phone lak e te. Kei rang a pheh um lo piak ni. Pheh ding si lo. Kha mi chu phei kawk khawm kha sûn ah kei lai rênâk khawm lo. Phei kawk khawm nawtnâk an bâk ni khe. Hi ka ruk thlo hi. But, mangaih pheikawk tu mi kha, mangaih pheikawk ruk tik mi si hi ka ruk thlo. Tu dan lei he. A san chu hâwi. Dari ka zauh le, dari chan ve rawh chun taka khol vak le. Tu trai ka hawng ai, par tu ka hawng ruk, kawrtluan. Kawrtluan zak lak chu ka hawng kai me rawh. Ka hawng kai, tai sâwm tak hawng sâwm hep. Hawng sâwm le, tâwm, ka sam par mi lang siau tâwm, sriak bâk sa ṭha la bâk te sriak. Ka hawng lak le, ka hawng lak. Ka kut plet, hawng pet le, tang tla ving. Ka van sar nik le, kawr ka kai mi tuar. Ka takar hi, ka takar hi tlik. Ka chi dan chu takar hi. Ka chi ki nu ni mi tian pa wa. Ka nak ka kau, ka thum ba ka tlik em chu. Pheikawk la ka kunut, no se thu mi. Che a poi zia mu. Ṭha mi la ma. Ṭha lo. Kha la ka kan mang khe mu. A poi zia. A poi ual ka ti. Ka kat lek tep. Ka kum sar mi ka. Tep lar ta kar lo so kem skill bak mi ka. Dang ka nei lo le hi ka ruk so hi. Ka na tang le ka hi mi ka ruk ken. Ka mangaih pheikawk ka hawng ruk, phone sa a mi lo phone ka. Ruang a kan sa uri. Hi mi ka ruk thlo he. Mangaih pheikawk siah thlo. A poi zia. Kha tak kha a poi. A tling lo. Kan duhnâk a tling lo mi a poi zia. Churuangah chun, tusûn ni hin rawngbâwltu tam tak tla nih, kan pastor tla nih, kan evangelist tla nih, tam tak tla nih hin thilpêk thu hi an sim. Chu mi tla thilpêknâk kan nei lo a si chun, kan Baibul nih hawng kan sîntir mi chu zeitin a ti kan ti chun, a pakhatnâk ah thilpêk hi paralu pakhat masa ka si mi zawngzawng tla kha Lalpa rangah kan pêk lo si chun Pathian siatbarh kan tawng lai. Pathian siatbarh. Hi zat nung kaltu tla nih siat a barh si le, âukhawm kan nuam um lai lo. Siatbarh chu ângsia, lawhtling lonâk, rah suak lonâk. Minung nih duh lo mi, himi thil hi kan tawng lai. Churuangah chun himi, tusûn nih lungtu rangah Lalpa Jisu Krist nih hawng kan duh mi chu, zei hawng kan duh ta chu, rah hawng kan duh. Kan rah hi muh ding hawng kan duh. Chumi lakah kan zoh chun, Mathai tluan leikhat chân kul, kul pakhat lakah kan zoh chun, hini hin siat Lalpa Jisu Krist nih a barh mi thu kan, a rah awm lo ruangah. Nikhat chu Bethani thawk hen a suak. Kha thawk hen, khua thawk hen hawng suak le hawng kal liauah theipi kung chu a muh. Lalpa Jisu Krist nih a hawng muh le, chumi theipi chu a rah ei ding lungumnâk a nei. Churuangah chun Lalpa Jisu Krist chu chumi a rah ei ding ruangah chun, chumi theipi kung, chumi leiah a kal le theipi kung a rah ta chu a va zoh. Sikhawmsele chumi lakah chun rah a muh lo Lalpa Jisu Krist nih. Churuangah chun himi theipi kung um ziar mi a rah a um lonâk ruangah Lalpa Jisu Krist nih chun siat a barh mi thu kan rel chun kan muh. Mark tluan leikhat chân kul, kul pakhat lakah kan zoh chun, a hawng ti piak mi chu, kumza hen na lakah âukhawm nih na rah ei la rawh seh, ta hen khan siat barhnâk a tawng. Churuangah chun hi hi an hawng kîr leiah a ṭhi ruai tla, mun khat an hawng kîr leikâng ah an hawng muh nawlh mi chu, chumi siat a barh mi kung, hi hi theipi kung chu, hini hin a nah tla a uai hen an muh tikah kan theih. Lalpa Jisu Krist awka siat barh a tawngnâk ruangah chun, chumi rah lo thihnâk, chun rah kho lonâk ti mun ah um tikah kan theih lai. Chu thawk hen, tuzân leikâng ah nannih kei kan ektê nih sînnâk hi lak hin kan hawng lâk ding ka duh mi chu, nang kei tusûn nih thawhlâwm hâwi kan thawh ding e, hi hâwi hen thawhlâwm thawh chun malsâwmnâk um e ti sim lamang hen tusûn nih na pêk lo si chun a poi ual lai. Nûnah Lalpa Jisu Krist na tawng tikah ma chun a poi a na ta lai. Himi thu thu ruangah, chu ruangah chun na pêk lonâk ruangah a poi awk. Tusûn nih ni sia Lalpa Pathian nih kan nungnâk hawng kan pêk, thaw hawng kan pêk, ṭuan khonâk ding chaknâk tla hawng kan pêk, chun thil khonâk ding kâng dang dang hawng kan pêk, malsâwmnâk kâng tam tak kan ṭuannâk ta tawh hawng kan dingtir. Chumi tla lakah na tawng huam a ko. Sikhawmsele Lalpa rangah na pêk lo, Lalpa rangah ka pêk lo si chun hi lak hin a poi ual lai. A poi ding mi chu zei, siat barh kan um sual lai. Lalpa Jisu Krist nih hi theipi hi siat a hawng barh nûnah chun rah kho lo hen um, a thi tikah kan theih. Chawitê hen na rah suak tla lo, chu nûnah chun malsâwmnâk um a lo. Chu ruangah chun hini hin siat barh ruangah hin tusûn nih hin pêk lonâk hi kan ṭih ding. A poi tinâk hi kan theih ding. Churuang Lalpa nih tusûn nih an pêk, malsâwmnâk an pêk hâwi hen Lalpa rang hen na pêk ding tikah kan theih lai. Sîrnâk na nei lonâk ding hen. Himi lakah kan theih ding mi tusûn nih nang kei damnâk kan ting e. Rian kan ṭuan kho e. Chu liau hin zei an hauh mi chu, na pumpluk an hauh nûn khawm zeizawng an pêk mi chu, an tam chu khawmsele na ṭuan tla thawk hen Lalpa nih chun masa ka sim mi tla kha an hauhnâk kha na pêk ding ngai la. Nûnah chun na sîr lonâk ding hen. Sîrnâk awka minung pathum, awka pathum thawk hen ka theih mi kan si pêk nang le. Upa Nuaitling Bastlang ah ngakchia doh tla nih chun nan theih la. Upa Nuaitling ko mi upa Bastlang khua mi, ka thabing rawh. Kei Korea ram thawk hen Khawngtlung ka sâwng ah pastor ka si, a dam lonâk ruangah in ah ka veh liauah, ka ṭawngṭai piak liauah hawng ka ti mi chu, Niangkur, che dam rih sele a te, chak rih sele a te. Khawmsele a hun a luan. Ani rangah tlaih kho si lo rawh a nungnâk. Churuangah chun a nungnâk nih tin lo a thi. Zei tin tal sîr man za khawmsele kawhkîr nawlh kho si lo rawh. Lalpa nih a hun a pêk, chaknâk a pêk hun ah thil a pêk mi kha a pêk tâwk lo ding, ama lakah ringnâk a nei bâk si la. Zungzâl nungnâk lam chu kan ting a le, sikhawmsele chu thil pêk hi chu kan thil tih tikah kan theih a le. Chu hâwi hen hi kan thil tih hâwi hen lâwmman kan tawng ding tikah kan theih lai. Hi tla lakah hin tusûn nih cha kan sîn, rian kan ṭuan. Hi kan ṭuan mi tla lakah hin a bîk tak hen kan sinnâk tla lakah mah chun subject khat pawh kan fail ving maw mu, mark khat tak mah chun kan sîr mi nêp lo si lo ma. Hâwi ten sîrnâk na nei sual bang la, na sîr lonâk ding hen hi na thil na ti ding. Panihnâk, ka pa awka, upa bil lo. Thungâi ka pa nih hi thu hawng simnâk thawk hen keimah lakah hin, zei kan ti la, ka thi hen ka sîr lonâk ding hen ti khat ṭanglâknâk pakhat ah ka lâk, keimah lakah. Ka pa nih ti mi chu. Bâk ah, sîntirnâk dunglei hun chuk tluk an nei bâk lo si la, pra lu pakhat tla tama, thilpêk tla tama zei. Lungnâk ah chun a nei rêng na le. Sikhawmsele a thil ti ah chun a chak liau, a kho liau ah thil hi a kho lo mi um ngelchel bâk la. Ka pa nih. Ruangah kei chu ka tar rawh. Ka tha um lo rawh te. Sîrnâk thu sim mi rawh. Kha mi thawk hen khin thungâi ka theihnâk keimah lakah ka nei. Ruangah tusûn ni ah, zei kan ti la, pumh khawm ka dam liau ni ah kal ding. Ngelchel khi khuang ka tum ding ka ti. Tusûn ni tiang Zion an nang ka muk la khuang ka tum ding. Khuang keimah ka hâu hen la an sak ding. Ka mi. Ni khat chu ka thalâk te ka ti khawmsele ka tonâk mun ah an ngâi lai ka ti. Zei ki pa chu zing lai ṭawngṭai huam huam an ti. Ṭawngṭai huam vak nan spak lo. Khawmsele ka dam kar sungah chun hi chu ka ti ding asi. Sikhawmsele mi le nih ka ti ving tikah mi le nih an theih lai ka ti. Keimah rang khawm a lâwknâk, mi tla rang khawm a lâwknâk. Ma lo ma. Churuangah chun hi sîrnâk ka pa nih awka a hawng sim mi thawk hen keimah lakah hin char khat ti, zei kan ti la, lâknâk ka nei. Hi mi ruangah chun, Pu Zuam Sim, Pu Zuam Sim kan pawm tlu. Nunsang pa ni chu pumh kal khawm thungâi huam. Thungâi kan rui. Anih rangah hun kan pêk mu chu zei liau zawngah thlan vêng kan ngâk chu. Thlan vêng rawh chun amah kum 100 a ting ko ngâk hun nei mi. Thlan vêng thu krau kei rangah nan hawng simtir. A dang nan nei bâk lo ma pêk ding te. Amah nih a thiat liauah thu ka awka thawk hen ṭawngṭai pêk liauah sim mi khat thawk khawm keimah rang hi ṭanglâknâk ka nei. Anih khawm nih ti mi chu dam ding lungnâk a nei lo rawh. Kha liauah awka a hawng suah mi chu zei rawh ka ti che. Dam nawlh rih sele a ti. Chak rih sele a, Pathian rian ka ṭuan lai te. Thilpêk tla hen, pumh kal tla hen. Ka chamnâk tla hen. Hawng dam nawlh rih sele, chaknâk hawng nei nawlh rih sele te. Ka dawn le, thungâi hen kha mi thawk hen keimah lakah hin lâknâk nei. Ruangah kan dam liau ni ah thil kan ti lo. Kan dam liau ni ah hi tla hi kan pêk lo maw, chun kan pum pêk lo chun, hi sîrnâk a poi a, tinâk hi ni khat ti kan nei ngelchel lai ka ti. Kha nang awka nang lâk mi kha a poi a tinâk rawh si lo ma, ha? A poi a, tinâk hi. Sîr lo la awk tla le, hin kal tu tla ni. A poi a ti mi. A rap, kei chu. Ṭha lo te. Sîr ding si lo. Ka ṭuan mi rawh, ka bi chu ka ti mi rawh. Kho riri dam liau ni tla hi. Thil kan ti ding, kan ṭuan ding, kan pêk ding. Hi hi si, Lalpa nih duh mi chu. Ni khat, ni khat chu. Tusûn ni ah an tlau vima. Thihnâk tla lakah an liam vima. Tusûn ni ah mi tam tak le a poi a, ten ki liam tu tla ki chang ka tum la, chalak a hin, kan liam lonâk ding hen. Hi hi a pakhatnâk. Hi Pathian siatbarh timi lakah hin, hi tla lakah hin, kan theih ding mi chu. Lai ko kan in lo sak tla lakah seh, chun nûnah Lalpai peace hen kan tawng te ka seh. Mi tam tak tla nih hi hi a thupêk zûl lonâk, chu nûnah chun tlinh lonâk ruangah khawm a siatbarhnâk hi kan tawng sual lai tikah dam liau ni tla nih hin kan theih lai. Chun a panihnâk a poi a kan ti ding mi chu lâwmman dawk, lâwmman dawk thawk hen khawm hi a poi a um. Chu mi chu Timothy 2-nâk 4:14 kan zoh si chun, khan a khan Alexander dar er thiam mi kha ka lakah thungâi sual tâwn asi. Lalpa nih chun a thilti zia vima hen lehrûl a sam lai, a ti. Churuangah chun tusûn ni ah kan theih ding mi chu, thil le ti ka ṭuan mi hâwitê hen Lalpa khawm nih chu hawng kan sam a ti kan theih ding. Lehrûl hawng kan sam a ti kan theih ding. Pêk lo na um asi chun nang khawm pêk lo hen na um lai. Sikhawmsele pêk hen na um asi chun, Lalpa rang pêktu na si chun pêk hen na um lai. Chu mi nûnah chun, tusûn ni ah zeizei hin a Bible hawng kan tep, lâwmman tawng ding mi tla ruangah, kha mi tla lakah repnâk le lakhuh nan tawng lai tê, rokualnâk le lakhuh nan tawng lai tê. Chu nûnah chun lâwmnâk le lakhuh nan tawng lai tê. Hi la tawng ding mi tla hi a um pum lâwmman. Sikhawmsele ṭuantu na si lo chun hi lak hin dawktu na si lai. Lâwmman tawng lotu na si lai. Churuangah chun kan dam hak, kan dam kar sung tla lak hin, hi lak hin a poi a timi lakah dîrmun ah um lo hen, hi tla lak khawm ah chun lâwmman tawngtu pakhat kan si ding hen khin, pêktu kan si ding asi. Na pêk chun pêk lai. Na pêk lo chun pêk lo hen ti hen na tawng a lâwmman. Hi lâwmman hi tual ah kan dam kar sung tla khawm ah chun kan theih ding mi chun, malsâwmnâk tla lak khawm ah chun hi tla pêk u, pêk hen nan um lai. Churuangah chun pêktu kan si chun le hin tuzân leikâng ah hin malsâwmnâk tam tak kan ting lai. Damnâk khawm kan ting lai, kan têl fa sinnâk tla lak khawm ah lawhlingnâk kan ting lai, inlawksak tla lak khawm ah chun kan ting lai. Sikhawmsele chu Lalpa nih hawng kan hawh mi lakah siar lo tak hen kan um hen, pêktu kan si lo chun, kan pêktu kan si lo chun, chu hâwitê hen chun hi na hin lâwmman dawk timi hâwi hen chun malsâwmnâk dawktu khawm kha kan si lai ti kha kan theih lai. Churuangah chun Lalpa thupêk siar lotu si lo hen, Lalpa thupêk zûltu kan si hen, Lalpa rang hin kan pêk ding ti kha hi lak hin kan sîn tê. Churuangah chun a pathumnâk ah chun kan theih ding mi chu, mah nih tuh mi lila kha kan ât lai tê. Hi na hin masa hawng rêl mi lakah khan, kan muh mi lakah chun a vawrh tâwm mi nih chun a ât tâwm lai, chun a vawrh tam mi nih chun a ât tam lai ti kha. Churuangah chun tusûn ni ah laikulh kan um liau khawm ah chun malsâwmnâk kan duh si chun le hin Lalpa rangah pêktu kan si chun malsâwmnâk hawng kan burh awt ti kan theih lai. Âu nih Pathian malsâwmnâk ka pêk le ka dawk titu um, bân hawng phar u rih. Lalpa rangah ka pêk dik tak, masa ka si mi, tla hâwi mi ka pêk ten ka harsa tho titu âu um. Chun le, hi Lalpa rangah ka pêk ruangah chun malsâwmnâk um titu bân kan phar a rih tê. Sim lo hen ṭum ziar rawh ding mi um kha. Theihtu hep tê. Malsâwmnâk tawngtu hep tê. Sim lo rawh hen ṭum ziar ding mi si. Ini. A dek. Pêktu kan si chun malsâwmnâk kan ting. Hi a malsâwmnâk lai hi kan theih ding mi chu, kan nih chu kan pêk si chun le luai luai hen hawng kan sak maw, hawng kan pêk si le kan ting ding kha ngaihnâk tla kha kan nei tâwn. Sikhawmsele chu hâwi asi lo, Lalpa Pathian nih kâng tam tak mit kan muh kho lo mi. Kan tahṭhim ding mi chu vûr kan nih ram chu um lo mi, a vûr a tla mi. Sikhawmsele vûr a tla mi khi kan muh kho lo, sikhawmsele chu ram dang kan kal hen kan kiang a tla si chun lapâr ngawh tla a lang. Hawng tla pep, tla pep, tla pep, dau chun a lang lo. Sikhawmsele kan kiang hawng tla rawh si kha vûr tla chu lapâr hâwi. Kha lapâr mi kha a hawng um chun le zalo pipi kha a hawng khauh le kha lung pipi hâwi in khan um. Sikhawmsele ni isa chun khan a zar. Chu hâwi hen Pathian malsâwmnâk chu tusûn ni ah kan mit hen luai luai kan muh kho lo. Sikhawmsele vûr maw, dâm ti maw, mit hen muh pha kan muh kho lo mi hâwi hen, mi kip sinah hin Pathian malsâwmnâk tla hi hawng kan pêk, hawng kan tingtir ti kha kan theih lai. Churuangah chun hi lakah hin nang khawm nih Pathian malsâwmnâk tampi na ting kho ding hen chun zei kan chun, dik tak Lalpa rangah pêktu, Lalpa a rianṭuannâk lakah bawmtu na si chun malsâwmnâk kha na ting lai, na tawng lai. Sikhawmsele chu pêktu na si lo si chun hi tla hen na tuhnâk lila kha kan ât lai. 2019 kum ka hâwi lei nih October thla Korea khin kawhsak an kan kawh. Rih seh, um nawlh seh, khawmsele hawng ko, tukum ah an ti le. Kha 2019 kum sung kha October, November, December tiang hi Korea ram ah kan kawh. Chu lakah chun, hi hi nan tuhnâk lila nan ât lai ti mi. Ala na Bangladesh ah Korea missionary pakhat hawng le seminar kan a tel kum zât ah pastor conference ah kan kal liauah thu a sim mi chu zei hâwi hawng kan ti. Bangladesh ram chu thilpêk nan theih lo te, thawhlâwm nan theih lo. Churuangah chun pêk u, pêk hen nan um lai ti hi na hin, nan pêk mi lai lila nan tahpiak nan na lai a ti mi hâwi hen chun thu hawng sim mi chu vân leikâng ah khan hawng thlâk ti. Malsâwmnâk hawng kan tingtir ver le Lalpa rangah khirh nawlh ding chu Bangladesh chu kan nei kan theih sep lo ti. Korea ram chu an hawng theih le an hawng pêknâk ruangah chun che, khi tlûn lei tawk hen che malsâwmnâk kha Pathian an khirh nawlh ruangah chun, chu ruangah chun ha siamtu Pathian nih chun a ti nawlh mi chu malsâwmnâk kha thlâk nawlh u. Tuchun hi mi thu hi awk rawlh lak mi ke, pêk, a pêk mi hâwi mi ma pêk dik ti mi ke. Kha mi lakah an hawng thlâk, an hawng khêt nawlh te malsâwmnâk kha. Malsâwmnâk an hawng khêt nawlh le a luang mi chu Korea lei ah luang hep fawn te. Bangladesh lei rêng chu kan dawk thlo, kan dawk thlo te. Hi hâwi hen khan a sim chu pastor conference liauah, kan sim mi thilpêk tlûnah sim liauah. Churuangah chun Bangladesh chu nan pâm mi te. An zauhnâk chun vân lei thawk seh mi tla nih khawmsele lungtu tla nih an zangfahnâk ti Bangladesh ram chu pâm tuk ruangah, thil harsa tuk ruangah. Chu khawmsele Bible nih khit mi chu hi na pêk tâwm mi chu a tâwm hâwi tawng ding, a pêk tam mi chu tam hâwi hen khan Bible nih chun khit lak fawn, churuangah chun pêk u, pêk hen in um lai ti lak fawn. Ruah vân leikâng ah thawk hen hawng khêt nawlh chun le Bangladesh rêng rêng hawng tla lo ti. Kum ving Korea leikâng ah a luang nawlh ti. Chu hâwi ti mun ah khan hawng kan sim piak. Kha mi khawm kha a dik lai ka ti. Zeiti nih a dik lai ka ti mi chu tukum 2019 kum sungah ka kal nawlh liauah Korea. Tu liauah ngakchang pa nih thâwpi chem mi zât nih um. Pakhat chu coffee. Panihnâk chun cashew nut. Ne, cashew nut tu thâwpi mi. Kruan. Cashew nut le coffee lakah thâwpi. Kannih ram mi cashew nut kan ching lo mi si lo. Kan ching. Coffee khawm kan ching lo mi si lo. Kan ching. Chu khawmsele coffee din ding um lo. Cashew nut ei ding um lo. Kan ṭuan mi a rah chu kan mawh. Khawmsele chu ei ding tak kan kâ lakah ding chu um pal lo. Hi mi hi dik lai nan ti ma? Bible nih sim mi. A dik mi. Ei ding mi chu Korea pa nih cashew nut muh dâl lo. Cashew nut kung rêng zei hâwi um khawm muh lo. A na zei hâwi um khawm muh lo. A rah zei hâwi um khawm muh lo. A mu khawm zei hâwi um khawm muh lo. Hawng tleng ta sele chu a mu hen a rah hen a hep lak te theih lo ni. Kha na ka bu zâi na kem nih. Hin cashew nut um hep te nanmah sin hawng hep te ka ti piak na. Zeitin um chu cashew nut. Thei rah le a sungah mu um mi hâwi ngâi cashew nut kha. Cashew nut chu lêng um ka muh. Annih nih chun cashew nut mu um mi ko kha na, cashew nut a rah um a le a rah sungah mu um lai tê hâwi khan an lung um. Kannih nih kan ṭuan ei ding um lo. Cashew nut man a muh lo mi ram ah, Korea ram ah a dil hep. Kha na cashew nut mu tak kha, kha mi kha ei an ei châwk lo. Kha na chun, kha na. Nunun kan ni bang ei dih thlau rawh silo ma. Nunun zei hâwi rih um tê le. Aryan, Arya Arya an tê le, Arya tak silo. Kha mi, kan ni chun, kan nei mi chu. Kha mi chu, khi na Vietnam tla khin Aryan timi chu um. Khawmsele, nunun um dân tak kha an muh lo. Khawmsele, Korea ram ah nunun khat dil, a châr mi, nunun châr. Ka kal le zei hâwi tê, Aryan, Aryan tê, ei lam chu kan nunun kha. Tusun ni ah, November, December tla nunun um ri ma. Um lo. Khawmsele, Korea ram ah khat dil. Ruang chun thu sim piak na mi chu, pêk u, pêk hen nan um lai. Nan tahnâk lila nan tah piak na lai, ti mi nan ram mi a ti piak na ni. Hâwi thil nan pêk ruangah chun, tusun ni ah Lalpa malsâwmnâk rokual tak tla nan ting. Ei hen ei châwk ding mi silo, din hen din châwk ding mi silo. Coffee zei hâwi um an muh pal lo rih, coffee zei hâwi a kung. Coffee kha, a kung um bâk mi chu, khi mang ah hotel pakhat ah coffee kung nih kung thum bâk. Coffee kung um dân khawm an theih lo ni nih. A rah um dân khawm an theih lo. Chu khawmsele, Korea ram ah coffee dih hen dawng lo. Coffee zei mun tal kal khawm chu coffee. Tua hi hun bîk kan nei mi hi leng ah hi juice din ding siak lai hi. Din khawm din châwk ding silo. Chu hâwi hen Pathian malsâwmnâk lakah an a ting. Khi chu ânsia bar an tawng lo tânâk silo ma. Hi ram tla chu malsâwmnâk an a ting tânâk silo ma. Ruangah pêk u, pêk hen nan um lai ti mi tla kha pêknâk an nei râk ruangah chun. Chu ruangah chun, hi na an i lo sak tla kha dingchangnâk lakah an nei. Chu ruangah tusun ni ah kan theih ding mi chu kan ram a dingchang khonâk ding hen, kan khua a dingchang khonâk ding hen, chun kan i lo sak a dingchang khonâk ding hen. Hi tla lak hi hin tusun ni ah Bangladesh ram sung ah Kristian kan um mi, a bîk tak kan Bawm fa, tusun ni ah hin mêl dawh tak tak tla, tusun ni ah zât dang dang kan tuah mi tla khawm hi âu nih tuah mi, âu nih theih mi hi tla hi Bawm Kristian tla nih kan theih. Pathian nih fingnâk khi kan pêknâk ruangah. Churuangah chun Bawm, zaluat zâ kan um mi tla nih Lalpa rangah, parâlu pakhat, râhmasa tla, kan taksa tla, kan pumpuluk, thil a ṭha sim mi Lalpa rangah pêktu kan si chun, na pêktu le ka pêktu kan si chun, ram a dingchang lai, kan ram hi a nei lai. Lalpa nih ei bâr tam tak hi kan hriet pêk lai. Churuangah chun, ânsia tawngtu, ânsia barhnâk lakah, dîrnâk lakah dîrtu kan si lo hen, malsâwmnâk kan a ting ding hen, hi hi a pathumnâk ah ka hawng sim duh. Churuangah chun, hi pêktu kan si lo sual si chun, hi na hin, kan tuhnâk lila kan ât ruangah, tâwmtê kan a pêk chun, tâwmtê kan a tawng lai. Churuangah tampi kan pêk lai. Tâwmtê pêktu kan si ding silo, tampi pêktu. Pathian malsâwmnâk tam tak kan a ting khonâk ding hen. Chu mi nuan chun a panganâk ah kan theih ding mi chun, kan pêk lo si chun, thihnâk. Thil pêknâk nei lo tu chu thihnâk. Chu thil pêk dik tak pêk lo tu chu malsâwmnâk dawng lo tu, ting lo tu, thihnâk dîrmun ah dîrtu kan si lai. Kha mi tla lakah, mazân ah thu hawng sim le, kei sim ding mi ma khi a hawng tel var khi ka ti. Mazân thu simtu pa nang sim mi kha. Khan a khan a hawng sim mi tla lakah khan, khan lakah Anania nupa nih thil an pêk mi kha. Kha mi thil tu tla lakah khan. Hi na hin, anmah chu, lungtu tla, an um mi tla, thinlung lawptir ding maw, a sibâk ah. Aw, thil kan khawh, kan pêk khawh ten khan pêktu ding hen khan an ruat bâk si lai. Chun Pathian lawptirtu si ding hen an ruat bâk si lai. Sikhawmsele, hi na hin, thil an pêk mi tla lakah, mun an zuar le an pêk mi lakah, dik lo tak hen an pêk mi kha lakah kan muh. Malsâwmnâk chu tingtir na, Lalpa Pathian nih, chu mi mun tingtir na mi an zuar mi tawk hen khin, ting lo hen an pêknâk ruangah chun, a dawnghnâk ah chun, an nupa hen thihnâk dîrmun ah khan an dîr, ti kha kan theih lai. Churuangah chun, tusun ah Lalpa Pathian malsâwmnâk hawng kan tingtir mi tla hi, hi tla hi dik lo hen kan pêk a lo, unau tla. Malsâwmnâk kan dawngh sual lai. Hi na chun thihnâk an tawng. Tusun ni ah chun Ha nun ha, sala ruk le maw. Zangfahnâk dîrmun ah nang leh kei kan dîr hi mi tla lakah hin. Tusun ni chiar malsâwmnâk kan duh. Churuangah chun, hi malsâwmnâk kan tawng ding hen chun, dik lo ah kan pêk ding si lo. Dik tak ah pêktu kan si ding. Dik tak ah pêktu kan si chun malsâwmnâk. Dik lo ah pêktu kan si chun ânsia kan lakah um lai. Hin hin, Anania nupa nih thihnâk an ting mi hâwi hin hin thihnâk dîrmun ah kan um lai. Churuangah chun kan thilpêk tla lakah hin kan hawng fîm khura le. Chun a paruknâk ah chun hi thilpêk tla ruangah hin pêk dik lonâk kan nei sual chun, hi lakah hin kan daih mi tla Lalpa nih an kan sâng khat lo ti kan theih lai. Thilpêk kan pêk mi lakah tak bak kan pêk lo chun, dik lo tak kan pêk chun hin hin kan thlachamnâk a sâng khat lo ti kan theih lai. Tusun ni ah nei nannih kei kan ek te thla lam chu kan cham var lai. Kan chamnâk san tak chu kan herhnâk a tlûnah kan tlut mi si ti kan theih lai. Malsâwmnâk seh, lâwmhnâk tla seh, thil skip tla. Kristian a nung mi kan nungnâk chem kan thaw chu thlacham si. Thlacham umzia chu daih tanâk maw, Lalpa Pathian hen kan sâwn tanâk ka theih lai. Kha mi Lalpa Pathian kan sâwnnâk tla hi, na thilpêk dik lonâk a um si chun hen Lalpa nih a nan sâng lo ding ti thu tla kha Sâm tluan 35 chân lei 2 lakah kan zauh chun kan muh si. Chumi nûnah chun, Thufing tluan 21 chân lei 3 kan zauh si chun, chuta lakah chun, hi na hin, kan chamnâk tla Lalpa nih a ngâi et lo, a sâng et lo ti thu hi kan muh. Churuangah, zîng na thla na cham, sûn thla na cham, na dam lonâk tla lakah thla na cham, na in lo sak tla ruangah, na tê le fa tla ruangah, hi tla ruangah hin Lalpa Pathian sângnâk dik tak na tawng ding hen chun, Lalpa rangah dik tak pêktu na si ding asi. Na pêk lo sual chun, sângnâk hi dik kan tawng a lo. Tuzân lei nung kaltu zawng tla, sângnâk chu âuzu na kan duh chiau lai. Churuangah chun, hi sângnâk tawng ding kan duh chun Lalpa rangah hin dik tak pêktu kan si chiau ding, tuzân lei kan hawng sim. Chumi lakah tuzân lei point paruk hawng sim mi tla kan thinlung ah chiah hen, zei liau zawngah Lalpa lakah pêktu kan si kumza ding tuzân lei nung kaltu zawng tla rang kan sâwm, kan sa duh na si. Chun ah chun pêktu kan si lo chun Pathian ânsia kan tawng sual lai ti kha dawnruatnâk nei hen, a poi a ti kha um lo râm ding hen, kan a ṭang ding, bîk tak kan sâwm duh na. Ka thusim Lalpa Pathian nih tam tak hen thu bawmal kan sâwm piak seh. Kan hun tla chu, conductor kut ah chun kan hawng a par le. Registrar ECC Bible School nih Pathian nih ka ta a ti mi pêk lo poi zia ti thupi mang hen hun rokual tak hawng kan mang pêk ruangah chun program ai u hen a tlûnah lâwmthu ka tlun. Mipi zawng nih kan ek ti kan dîr hep lai le zabeng hen kan speaker rangah lâwmthu kan tlun lai. Fâk tawk kan za kan beng pêk lai. Sawrnâk la hen, hawng kan awi ding hen, Bethel Unit TKP Choir Group la, kan hawng sâwm na lai rih.